Sainsi khali bumala la nali bo jikhong ha jikhao mane thangdu ne. Daning la bo jikhong rokong ha hagra dong eba ase lairoling nising se. Herba bo oli sipong nujaoya dada. Hagra bising lairoling nising. Minuji, minuji, ang khe lama thi dada nali bo thire ne. Bola khana dada, sangga sangga jidik khep dada, khaire nego nali bo, odehe sainsi khali. Bumala noha, boni amai khe sainthi kha nego, amai ang khe dena, nali bo jikhao mane thangba ha, serba bo, minuji, minuji, ang khe lama thi dada thidu, lairoling bising bising, oli thikha nego. Danla buma la thikha nego, lama thinang thikha nego. Ode next khali aro bo jiha thangphin kha nego, jikhong ha thangphin bala, oli ning thidu khane minuji, minuji, ang khe lama thi, thidu ne. Ode bumala bo, boni amai thima sanbani, lama oli thikha nego. Lama thikha bade, ora lairoling nising se jubu gede magalao mase maihon bulai khane. Ora nising jubu maihon bura dase, sipong mojang si khlaihi jalang khane. Odehe thikha nego, bumala jang noja mane. Odehe bumala bo mani khane, ode bokhe noha labu khane. Ginjang noja khane odehe. Danla bola madai sebani busla kanang jalang lakha. Jubu jang noja bala bo jubu la madai sebani busla kanang jalang lakha ne. Suli lang lakha ne, danla malai la kamang khane, jubu khe bajama jimai bela busla kanang jalang lakha lao, de kanang jaba wa khane malai la. Odehe busni no rokong ha dong eba, grasa jang grajik la, gini jang bisar khlai la khane, jing bo jubu khe ning bajama jila nang, busle kanang janang thi, thilai khane. Odehe grasa khe hagra haikla kha nego, jubu khe rem mane. Grasa bo thangkhane. Daning de grasa de jubu asli ya bokse jubu ho khe se. Thailiphang khetra maikhu bu dada bukhe se. Gathang rem hi labu kha nego noha. Odehe bu jubu ho khe maikho bising ha dangsing hakhane. Odehe maikho bising ha dangsing hi jarni bisik khe bo jubu jang thupha dada jarni bisik khe bo maikho bising ha dangsing ha dada derga phrao jebane. Danla jubu ho la buni bisik khe la iga nisang jen dada molo khane. Bisik la gabang ning jirkhao la khane, amai ang de iga supai kha, thikha nego. Buma jang bupha thikha nego, supai theng, supai theng, maya nang base, maya nang base, khalao thikha nego. Oli ning jubu la kre kre molo khlai lang hi, molo khlai lang hi, jenghong soi khane. Oli ning bisik thila bukha nego, amai ang de jenghong supai kha, thi bukhane. Oli ning bupha jang buma thi bukha nego, supai theng, supai theng, maya nang base, maya nang base, khalao thi bukhane. Oli jahi, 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 gorna soi khane, molo khlai lang hi, molo khlai lang hi. Oli ning bisik jir thila bukha nego. Amai ang de bokhro sning kha, ang de gorna supai kha, thikha nego, dan de. Oli ba bo buma jang bupha thidu kha nego, khalao, khalao, maya nang base, maya nang base thidu khane. Yahon hala, bring doya bani, thunai khe do de thilai hi. Phrik phrik nai man thang bala, jubu se, bedang dang, khal dada, buni bisik khe molo dada dong ne. Oli nu hi, gablao hi, khin hi, segin jang khe namjalai lang la kha nego bunsing de. Ning jubu khe bajama jila ma thiba haning ili jaba se thi go oli thise namjalai lang la khane ginjang. Ode tham siba go dada bupha la jubu khe dain suk la bede bisik bo thikhane jubu bo thikhane.